Khisa thiya nang na aju na. Jing dini Christian jaban khlai Gabra Jisu Khrista khe maiban khlai dada, Gabra Jisu Khrista hajaiba basain, oriban khlai dada, Gabra Jisu Khrista hajaiba basain ni gift masi yaosandi. Jing jande markhulin sarao prang WMCI ta thire. Bo WMCI sarao bunsi group sarao gorode, jini ra Dima sarao ne mairong khijak surima. Juruma naira juruma dada bunsi phaiba. Odebani ebo dini jing yaosandi riyaba grao khai japkha de Gabra Jisu Khrista hajaibani yaosandi. Nisine jing gorle bunsi laibasi. Jing jadi bo niya, jing sengphong bo niya na. Thikhabo jing Dima jadi khe maya nangbani, khasaobani khlai dada bunsi mairong herse thikhabo, ba khijisa thikhabo, bunsi jing Dima sani yaokham jingba. Oriban hibo mairong khlai phaiba. Gabra Jisu Khrista hajaiba ni graothai khe thiyabo nang khisa. Gabra Jisu Khrista hajaiba jakhade ebo habsao ha muluk ha bili marsisa marsi sarao khe ebo muluk ni phap ni phrang sugoman khlaihi bo hajai phaiba. Madai badam ma dong habsao ha. Thikhabo ebo madai badam ma dongyaba jini khlaihi nadi khusi dangkha. Graothai masi. Odebani marsisa marsisi sainsi asa khe thima. Thimani yakhonani si bra thangma, jing bra thangma, graothai de ude. Odebani Dormo Sastro ni laisi rebdu, thibani yakhona marsisa marsisuk, dambrani norok ha thangmane. La, norok ha thanginerao khe sugoman le Gabra Jisu Khrista hajai phaiba. Madai Isor bun basa masi yang ya Jisu Khrista khe riba. Sere bokhe lonre bode gama thaoya, thaoglao ni hayu maima ta thibalai. Odebani dini gorode jing, bunsi malain jadi jala khathiyabo, jing Dima sarao khebo sugoma mijingba ne khlaihi, bunsi yaosandi, bangkha bangya khebo mairong herser gin khebo ridada, Gabra Jisu Khrista graothai khebo nisi khrip ne khnar langma thidada, bunsi phaiba. Odebani, Jisu Khrista khe lonyarao, dini bada mai sibungla thidu je Jisu Khrista de jin madai niya theda, hom graothai gibi. Jisu Khrista jin madai niya, bode guphu sarao ni madai. Thikhabo, Jisu Khrista khe sere londu, bode thaoglao ni hayu maimane. Odebani, oraha bede thidu ang de lama, gibi, hayu, ang de thangde saosi bo sorgo ha thangphiya thidu na. Ulba se hadisa dongba, thursa dongba. Christian ha Gabra Jisu Khrista jadi sengphong giri. Mane khrip jadi bo Jisu Khrista na phailap se. Hadisa dong, thursa dong na. Gibin gibin jadi bo bangbi. Na jabani thikhala, nisi dukhu jang bubai risi horyarao, nisi khrip bo ana phaila, ang nisi khe lenggo mari nang thiba de Bible la. Odebani dini jin dukhu khe thikhade thida thidiya. Jin dukhu khe baokhade baoda baodeya. Daodi daosa daiman phrang madai khrang huban phrang aju thiba gamaba sosiya jin dukhu. Lengma godaoya. Mi agasia malain jadi phaiyarao phu malain jadi jijan tharkha. Jing Dima sarao jin ni, jin eran hajaiba, jing eran thoraiba, jing eran deba, jing eran juba. Thikhabo dini malain jadi na jing manao jiman thangma nangdu. Malain jadi suli tharkha. Jing Dima jadi suli phuya. Oriban khlaihi, dini malain jadi bedeglai jadaoba. Thikhade, Bible la ribdu bede nisi dukhu jang bubai risi horyarao, nisi khrip bo ana phaila, ang nisi khe lenggo mari nang thibalai. Gabra Jisu Khrista ni phaibani buisi lenggo ma maikhago. Buisi gibi malain jadi sane buisi skang daoi thangphukha. Jidan daokha, majang daokha. Jing Dima jadi, laisi laibra bo ringya. Balaiyago. Malain jadi khe naikhade na lulai sainlaiba blaiba jolaiba blaiba thisa lab giri. Nadi ja graothai sainlaima sainlai phudu aju. Jing era haje era, jing era thora yarao dini thikhade jingse dini miya agaise phaiyarao lai jaha. Mina ni aju. Nin dukhu dong na giri. Dukhu dong jini. Thikhabo jin dukhu khe sere na sainthi dada jin dukhu khe sere bama. Bagin erao jin dukhu khe giri adai. Malain jadi na thangkha thide, malain jadi rao thu de. Manao jerao phaibukha, go uli baodu busing kha de. Thikhabo thibla raoya, na jaban le jingsi dong da erao jingsi jide erao thi. Oriban le thibla raoya. Dubo thang longya thide, jiri gadap thang, ijang ujang thang. Malain jadi jing Dima jadi khe na naima slidu. Ringya bala, girigya bala, balaiya bala. Jing gansari khe naikhade, jing gansari morba, jin pinjari khe naikhade, jin pinjari morba. Jini noyem hayem khade, jin noyem hayem giri. Graothai masi na. Dukhu nangthao siyaba se. Odeban le Gabra Jisu Khrista thilangba nisi dukhu jang bubai risi horyarao, nisi khrip bo ana phai, ang nisi ne lenggo mari nang thiba si. Dini so je jing khabaiba ringya khede dong adungrao jing jekhal jin jadi gama nang na. Okhali se, okhal de thikhabo lab girikha. Duade jing thilo ang de damga jadi se, ang de damga sengphong se, ang de jadi gedeba se. Dima jadi jodi gama balai khade gan gama thardu. Okhal de bode jing nadi thima, ai, jing de bo basai, dini dongyaba basai khade, dini dongya basai gila, bede maina khade, okhal de har mai phiya. Jing basa bisi ring phiya, grik phiya, blai phiya. Odebani le dini ring mani le, grik mani le, blai mani le, jing nadi lama gede thangkhala hamdao nang, bo lama khe yaphri surlai mani le, raijirao baolai nang. Gabra Jisu Khrista thidu nisi dukhu jang bubai risor yarao, nisi khrip bo ana phai, ang nisi khe lenggo mari nang thiba sta. Odebani ring yarao, grik yarao, brai yarao thu, Dimasarao bo thi, ring yarao la Christian jang la thi, ring yarao la tharmai du thi. Bile lama gede thangkhala ham nang thada. Lama hamba khe bursi mithi du. Odebani Dimasarao ring yarao la Christian jang la thi thi du. Ring yarao sum jaban Christian jaya ma. Ring yarao jodi lama hamba khe himkhala, ring yarao thu bo buntu lama khe pholok lai gase aju na. Jamathi. La jing la bo lama khe pholok lai ya. Go odebani le jing ring yarao thu thaola du go jaga thaisi. La biri thi du. Ganang rao de ganang rao se bursi de guri rao na phaimi ya. Bara phaimi jing ma. Ring yarao ni akhon ring yarao la. Blai yarao ni akhon ring yarao la. Go odebani thaoror ladu. Odebani le dini jing, yale jing jadirao bo niya, jing sengphongrao bo niya ebo buthu ajo. Thikhabo ebo buthu jing khe phaiba de, Gabra Jisu Khrista khe maidada bonsibo develop jala thing. Bonsibo besai go maila thing. Bonsibo duha jana badan jana la thing. Thase bonsi maya nang dase jini ebo khe graothai khe labuba, aro ebo graothai khe labuban lugu ha, mairong herser gin khe labuba. Aro kijisa graothai masi chenang, bedet kede Madai phirthi khe hamsin hamjaoba. Bo jarni basa masi mamung yap khariba, sere bo khe lonre bo gama thaoya ne. Thaoglao ni hayu mai mata thidu. Gabra Jisu Khrista ebo habsao phaiphin mane ajo muluk khal hamya dao hamya dao hamya phalangdu na jing khaisiban smai le muluk khe khnaya. Nuba bo gori. Thikhabo muluk khal hamya dao hamya dao hamya phalangdu. Gabra Jisu Khrista ebo habsao phaima. Subung hambarao aro subung hamyarao buthu khe bo bisar khlaima. Subung hamyarao buthu khe, Gabra Jisu Khrista khe mayarao buthu khe norok ha dang sengma ne. Waini khondo ha, wai kora dang sengma. Subung hambarao buthu damra gama. Botha thidu. Okhali subung hamyarao buthu, dini naisliya buthu, dini saiklailiya buthu, mala khe hingsa jaya buthu, jaga majiri sayarao buthu na, busi norok ha hapma sti. Odebani subung gatharao, dormo subungrao, subung hambarao damra gama se. Gabra Jisu Khrista thiba. Odebani sere bo khe londu bo damra gama. Bo khe maiyarao thu hingsa ha, naislima, thokima ha, mala khe naima, naima thu ha dongyarao thu bursi norok thangma. Otat Gabra Jisu Khrista thidu. Odebani le jing dini marsisa, marsisa jaban le ebo habsao ha jing thane blaiyaba, marsisa thane blaiyaba, musia bo gori. Miyung gede ya khe marsa, marsia, oi base. Niya ajo. Odebani, Madai Isor jing marsa sa marsi khe slamba, boni saogari, boni mangari, boni lalithi, bolai ja, susi sangsai bata thidu. Sere bo khe lonre, bo gama thaoya. Odebani le se, jing khe, sogoman le Gabra Jisu Khrista phaiba. Uiba se khrip jadi bo Gabra Jisu Khrista tharmaiyarao de, mithiyarao de Gabra Jisu Khrista na phaiba go. Odebani, kisi sakrao the, nisi khe bo kisa somoi loss khlai kha, aju hamya damai lai. Thikhabo, alangsi baolai. Ang graothai thiyaba jat na jaya. Jing Dimasarao thidu je Christian sarao, Christian jayaba ringyarao, ringyarao Christian jathar ang lalu thidu. Bonsi tharmai thi. Mithidu, uiba se Christian jaba. Mithiya de bonsi Christian jaya aju. Odese. Odebani nisi khrip le bili Madai ni graothai kisa thiya, jing khrip le Madai Isor hamthai rithing. Bufai andi no, ang kana ni sis ahung lak to bani. Napa ni bu? Nana, siri ni ada ni. Lo, uncle. Lo, uncle.